ރާއްޖޭގެ ރަށްތަކުގަ ފެތުރޭ ބައެއް ރޯގާތަކަކީ ސާފު ބޯފެނާ ރައްކާތެރި ނަރުދަމާގެ ނިޒާމެއް ނެތުމުގެ ސަބަބުން ފެތުރޭ ބަލިތަކަށް ވާއިރު، އަދިވެސް ސާފު ބޯފެނުގެ ނިޒާމެއް އަދި ނަރުދަމާގެ ނިޒާމެއް ޤާއިމްކުރެވިފާ ނުވާ ރަށްތައް ރާއްޖޭގަ އެބަހުރި. އެފަދަ އެއް ރަށަކީ ދާލު ރިނބުދޫ. ރިނބުދޫގެ ރައްޔިތުން ބޯން ބޭނުންކުރަނީ ވާރޭ ފެން. އަޅުމެންނަށް ބައެއް ފަހަރަށް އެބަ ދިމާވޭ، މިހާރު މިއޮތް ވަރުން އަޅުމެންނަށް ދެކޮޅު ނުޖެހިގެން ދާތަން އެބަ ދިމާވޭ. ވާރޭ ނުވެހި ހަތަރު ފަސް މަހެއް ގޮއްސިއްޔާ އަޅުމެންނަށް ފެނުގެ ދަތިކަން، ބޯފެނުގެ ދަތިކަން އަޅުމެންނަށް ދިމާވޭ. އެއީ ހަގީގަތުގަ އަޅުމެން މިއަދު ވިސްނަން ޖެހޭ ކަމެއް. އަޅުމެންގެ ވިސްނުން ހުރީ އަދި އިތުރަށް ބައެއް ދިމަދިމާލުގަ އަޅުމެން ހަން ބަހައްޓައިގެން ފެން ރައްކާކުރެވޭނެ ނިޒާމް ގާއިމު ކުރަން. ބޯފެނުގެ ހާލަތު މިގޮތުގަ އޮތްއިރު، އެކަށީގެންވާ ނަރުދަމާ ނިޒާމެއް ނެތުމުގެ ސަބަބުން ރަށުގެ ފެންފަށަލަ ތަޣައްޔަރުވެ، ބައެއް ސަރަހައްދުތަކުގެ ގޭގޭގަ ވަޅުފެން ބޭނުން ނުކުރެވޭ ހާލަތަށް ވަނީ ގޮސްފަ. އަދި ރަނގަޅު ފެނާ ނަރުދަމާގެ ނިޒާމެއް ނެތުމުގެ ސަބަބުން ރިނބުދޫގެ ލޯކަލް ޓޫރިޒަމްގެ ވިޔަފާރިއަށް ވެސް ދަނީ ހުރަސްތައް ކުރިމަތިވަމުން. ފެނާ ނަރުދަމާގެ ނިޒާމު ގާއިމު ކުރަން. މިކަން އަޅުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް ބޭނުން ވީ އެންމެ އަވަހަކަށް ކުރަން. މިކަން ހައްލުވެގެން ދާން ބޭނުންވާ ސަބަބަކީ މިދެންނެވި ގޮތަށް މިހާރު ބައެއް ސަރަހައްދުތަކުގަ ހުރި ގޭގޭގަ މިކަމުގެ ސަބަބުން ބޮޑެތި މައްސަލަތައް ދިމާވެފަ މި އޮންނަނީ. ފެނުން ވަސްދުވާތީ ފެންވަރަން އުނދަގޫވާ ވަރަށް އެބަ އެކަމުގެ ކަންތައްތައް ދިމާވޭ. އަދި ހާއްސަކޮށް މިރަށަކީ ލޯކަލް ޓޫރިޒަމް ވެސް ފައްކާ ކުރެވެމުން އަންނަ ރަށަކަށް ވާއިރު، މިކަމުގެ ސަބަބުން ވަރަށް ދަތި އުނދަގޫ ކަންތައް ދިމާވޭ. ގެސްޓް ހައުސްތަކުގަ ވެސް މިކަމުގެ ސަބަބުން ކޮމްޕްލެއިންތައް އެބަ އާދޭ، ފެން ތަޣައްޔަރުވެފަ ހުންނާތީ. ސާފު ބޯފެނާ ރައްކާތެރި ނަރުދަމާގެ ނިޒާމެއްގެ ޚިދުމަތް ލިބުމަކީ އަސާސީ ހައްގަކަށް ވާއިރު، މި ދައުރު ނިމޭއިރު، ރާއްޖޭގެ ހުރިހާ ރަށެއްގާވެސް ރައްކާތެރި ނަރުދަމާގެ ނިޒާމްތައް ޤާއިމް ކުރާނޭ ކަމަށް މި ސަރުކާރުން ވަނީ ވައުދުވެފަ. ސާފު ބޯފެނުގެ މައްސަލައާ ނަރުދަމާގެ މައްސަލައަކީ ރާއްޖޭގެ ގިނަ ރަށްރަށަށް ދިމާވެފައިވާ މައްސަލަތަކަށް ވާއިރު، ރިނބުދޫއަށް ވެސް މި މައްސަލަ ވަކިން ބޮޑުވެފައިވޭ. އަލީ ސުލޭމާން.